Hello ripengrang, nisuengba sakantiko rimchaksotai Garo Teer Formula channel-ona. De, da·o attam nigiparangna sakantinan attam nam, pringo nigiparangna sakantinan good morning. Anga na·simangna da·alde gutirangko on·atjawa, diba na·simangna mingsa uiatna ia video-ko ra·baa. 9 tarikna mo. 9 tarik Jasni 2026. Indegimna ia 9 tarikode game dongjawa ne. Game dongjawa, game off ong·gen. Shillong Teer mo. Shillong Teer game-de off ong·gen ne. Uni gimin mitamrangde haida sing·atnaba donga. Uni giminsa na·simangna ia video-ko tariatenga. Ian 9 tariknade game dongjawa mo, number sejawa. Uni gimin na·simangna bang·gija iako uiatnanisan anga ia video-ko ra·baia. Jemangan na·simang chart-ni gutiko kal·a namen success ong·a mo 8 tariko. Aro gital chart-koba na·simangna upload ka·atgen. Na·simang check ka·bo, anga upload ka·e donatgen ne. Gital chart-ko, chart anga na·simangna aganachim chart-ni gutiko. Ian bon·kame na·simang kal·e nibo chart-ni gutiko aro ulta ka·gija kal·aibo ine mingna mo. Ulta ka·naba nangjachim, direct 57 kal·jok FR-o mo. De, iakosan anga na·simangna game-rangni gimin ra·baia, na·simang 10 tariko nimingna ra·taina gita man·gen Sukrobar saloni. Na·simang kal·taibo Sukrobar saloni, anga na·simangna gutirangko on·taigen ne. Iakosan na·simangna bang·gija uiatai, ia video-ko na·a nang·ni ripengrangna share ka·atbo.